Bo khe chini Bru Hills Region, Zionpara branch. Jang bo chini advisor pho phai ha. Tini joto. Pho phai le pe. So phai ha. Le. Sophailai mai dro hana bro. Phaing kaham joto, phaing kaham do. Alai de. Re nao phai ya bira khaksa ha. Nai se nai ra ching YBA rao tre. Bsa ha ong tong taoh wo. Bodei khe no chung yapi tha khe khe nai nam nu ha. Bo khe miya khe lai thanngnai 5 tarik August ni hor de 9ta ba 10ta ni somoi yo aphih no, yak taing so yagmo mani. Abo ni nouh ha bo nouh zaga song ha bo. Bo nouh rao khe bar khe ya obosta tong ou nai ra di. Aro nunggra khongnai rao ni nouh rao bai hing. Bodei khe mo no, bodei khe ya brouh no ba taing ou. Blum sing khe boro wo le taing thai te pho chri tong pho maha khna souh ya ma zaga. Abo dei khe ma wo se tong ye bodei khe taing ya msong ha. To chung joto region boi ni ba unit boi ni YBA rao bo zaga wo investigation khe phai tong mi. Akhe boro ni brouh bai malai ya, loh khaihpai thanng mi. Mane nouh brouh khe ba le hospital wo thanng ha. Khe abo boro tong nouh keha bai keha malai ya khe ong tongmo mi. Boro nouh keha pho sam wo nouh mai malai ya. Hachu nouh ha dei khe ong tong ou hna karo khe. Bor khe blung ong ya tong ou. Boro wo khnasouh pho khnasouh ya ma zaga se. Asuh ni zaga backward se boro wo. Bekhe si, poila ni khe bekhe si. Poila. Aro khe poila, bat nang thanng abo. Poila wo taing peh yak wo nrao brekhe siphi ha, abo ma rao sa sa na ra di, no. Poila wo simo le abo bini miyong song khe koi brao to thuya kho ska. Brao to o bazar wo thanng ye phai mi ha kau khe, abo phai khe, brao khe chongphi ba koi bsai no le wa bu phai ya khe. Phai mi pho chong ya, khe miyong ha le kaji thanng nai hing si yo. Company yo. Khe bo aska sa, akhe horjai chu kagrum thanngmo kma phi ha. Thaohsa nai ra nai hing bsai no hing phi ba. Phaisa nai phi, brao pho dai se phailai ya, bo koi mai no chalai phi ya kho khe. Khe brao khe aphih se je muhang thanng khna. Hing sa bodei gonthona hing le brao pho chounglai ya. Abo ong khe phaisa nai phi ba, brao le nouh se ha sing mai ya ong kha. Abo khe ong khe abo miyong kla khe jepho koi bro para ri ha bu taohsa dei chalma rao ba. Je bini buju jepho jang rekhlai tha abo bsai para wo. Jepho brao na khe khe khui na ha. Bo brao no kma khe nai phaisa ra di hing. Akhe paran brouh hu phai no hor chi no taohsa de abo last no khe tuinang thannglai ha. Hospital wo. Akhe poila wo le mma no se skang bu phai mde klái na, mma no bu phai ye yakgu wo khe bsala no akhe taing soi mklái ou ne. Abo no klái nai, ma mi khe jang mma no matang khe sa khe koi bsala pho upojug tong phi jaya pho. Mma no sa su khe phi tong khe koi bu pho. Mpho mthaoh sa nai, mpho nai. Khe aboro wo jang mma ni, mma no le mai si ya, bsala no gonthona khe thanng mle abo klái na. Abo gonthona khe nai ha, brouh ha le na. A matang o abo yong mo le bini achai rem de, mma aphih ni mma ni achai rem de. Abo miyong de. Abo miyong khe, abo miyong kla khe, abo taoh tang broi ni mta se. Je asli se. Abo tang ya mani. Bo brao no tola no sampha tha, ong ha brao khe. Bo, sampha tha. Bo tang ya nai ni aphih le khruh suh ka joma wo. Bini khe skang ni bsai bai maimo khe khruh broi ka ou. Taoh wo, abo taoh wo tainaiha bai maimo. Abo khe bu kenoi. Joma kenoi. Joma khruh dou. A tenaiha de houhgra thaoh. Abo company thanngnaiha. Oh. Broi da bo le? Abo company thanngnai ni tola si taoh bo tai yag. 2 number. 2 number. O, a company thani khe bini mbi. Bini mbi. Khe poila le bo bini biyong sung de ro gotnao phai. Gotnamo jaga phai, ma je param ro de phai. Poila le koi chung pho khnamo dei khe brao pho no sao, namya darkar rao no, darkar rao pho sungba brao no. Khe brao pho no sao. Chung le muha pho si ya. Khe bsai le wa pho na khe phai ya. Horjai chu pho. Boro tongnai le je bo bsai keha se tong. Ma bsai wa pho phai ya himo le company rao baire tong de, ma ro harung rao khe tong de, na emne. Ako. Matang, ya bung kung bau, hastang no dui ya bung tong de. Abo bsai le boro wo le, mane, nijer nouh bung ya khe sta. Mamo khe bsai ya toi se ba. O, o. Abo mi phai pho phai thai ya na bung khe sta. Asli nouh to bini aro se ba. He, abo mi. Arphuh o khorso morso hing ye rao le bini bung rao chalai se chari nouhphang bagra. O, brao khe ni pho juda khe tonglai de klái. Juda le. Juda ya, bihih no khe tui na ha ro. Bini bsa no khe, bihih ni bsa no khe, abo tola wo sa de. Hing khe abo bsai ukla sa hing khe bung khe ro tong ha. Hing khe ro phaisa mani karon khe, ajang bsai khe company thani, malai nang phai ni hing ye ma sono re sa ha. Khe ma sono khe phai mani phai ha. Abo tai nai bai pal tong. Khe abo bihih khe bsai pho no, bihih se khe phaisa ha. Phai ha. Hing khe abo bihih pho aro bsai ni nouh wo se tong ha le bsai. Taoh bung lamo ni. Abo aro se haing phai tongmo. Haing thang ye tongmo no. Aro khe boro khe mya hor, khi hor, gotnangmo horo khe jang phai tong mi. Ako abo bsai uk to company thani malai phai ni. Company thani bai phai le. Abo ring bsai uk bai malai ruh ni ro phai sa mi. Apo somoi yo khe bsai pho phai sa ye tai phai mkau song ha. Khe bsai uk pho tong ha le ka phuh boro wo. Bsai uk le thang pai ha. Thang pai ha. O, o. Ya bu se ong tong. O, o, bsai thang pai ye. Ma khe keni khe ro tong ha. Brao khungnai khe ro tong mi. Aro khe bini bsa khe achung bao ye, bini ma khe phaisa ja ha. Malai ruh ni ye, bini bsa bai. Su kho tong phiouh ska de. Mang nui de mang tham khe koi bsai bera khuinang khe tau bo tong phiouh. Abo no jai khe ni pho phaisa ja na. Abo khe khe no join kya khlai di 100 khan. Khe nrao pho Phuaing yo se ajang tre bini lo sipai yag bo se nrao le si tong jami bo nouh sare rengmo se nrao khe si hoih ya ne? Si ya. O, o. Abi sing tong bo nouh ha bini ama le yang tongmo bang. Ako sri krum thang bo se je ma tang se khnalai ya. Tang sa la ya.